Ih oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, năng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ ih gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Minh 'nu kon drŏ-kăn 'lơ̆ng hơiă đơ̆ng rŏng kơ sư ling lang đei minh 'nu 'bă gơh hơgei. Rŏ lăng noh jơ̆ minh lăm dôm kơ nơ̆r pơma 'lơ̆ng hloh gah tơdrong 'mêm 'bă păng tơdrong hơtŭt 'bơm đơ̆ng bơngai 'bă lăm tơdrong arih lu kon sư kơdih. Tơpă thoi noh, lăm minh teh đak 'bĕnh tơdrong ưh kơ hơđơ̆ng păng tơplih, gơh wơ̆ 'lŏ lăm tơdrong 'mêm mơnat, chông anhăk păng krao khan đơ̆ng minh 'nu bơngai 'bă hli yom kơ Kră Yang, jơ̆ minh lăm dôm tơdrong pŭn hiôk tih hloh mă minh 'nu bơngai kon hơpơi wă. Năr 'nâu, năr mă 24 khei 6, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm kơ̆l 'bai Kon adruh kơ minh 'nu 'bă. Kaleb khan: Bu năm blah iŏk đei Kiriat-Sepher, na gô ăn sư oei kơ kon adruh inh Aksa. Kơplah noh, Otniel, kon tơdăm Kena, oh Kaleb blah iŏk pơlei noh, na Kaleb iŏk kon adruh sư anăn Aksa, pơm akăn Otniel. Wă sư brŏk tơ Otniel bơih, sư athei klo sư apinh đơ̆ng 'bă sư minh hlak chŭn đei tu đak. Adruh ei 'nao jur đơ̆ng aseh, na Kaleb jet: Kon wă kơ kiơ? Kon sư tơl: Apinh ih ăn kơ inh tơdrong pŭn hiôk, yua kơ 'bă ăn bơih teh gah gơal ưh kơ đei đak. Apinh ih kư̆m ăn dơ̆ng kơ inh teh đei tu đak. Na Kaleb ăn kơ kon sư teh đei 'bar 'bôt tu đak, tơ gah kơpơ̆ng păng tơ gah ala. Lu 'Bok Sek Tơlang chăl 1, trong 12 truh trong 15. 'Bă ơi, nơ̆r kon adruh lu nhôn re đơ̆ng ataih hăm nơ̆r ơi nhen thoi minh pôm keo dui gơh kơjung dĭng dang yơ. Hơdai hăm tơdrong 'ngam 'băt dêh hăm nơ̆r pơma noh, inh hăm klo đei hiĕk lăm jơhngơ̆m yua kơ băt hơđăl nơ̆r pơtrơp đơ̆ng rŏng 'bŏ lăng kon adruh gô apinh tơdrong kiơ noh. Hloh jơ̆ kơplah sơnăm hŏk 'nao wă tôch, kon đei adrin lơ tơpă păng tơdrong hŏk kĕ đei 'lơ̆ng. Kon 'maih năm hơdai cắm trại hăm hnam trưng, mĕ 'bă ăn kơ kon năm hơ, pơthim minh nơ̆r hơ kơjung tơpă. Hơdai hăm tơdrong hiôk chơt đơ̆ng kon kơplah sơnăm hŏk 'nao đĭ, klo inh hơli kơ̆l hiĕk hăm kon păng pơma: Gơh. Klo inh ling lang đei tơdrong juăt pơdrơ̆ng hăm kon, ưh kơ đei hiơt pơkă pơkăm. 'Bă jet pơthim thầy cô gah pơyan cắm trại, na gô chih anăn ăn kơ kon. Lăng bre 'bă kon pơma dơnuh, inh đei 'blŏk truh kơ rup minh 'nu adruh păng 'bă sư lăm Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Bơngai kon adruh noh đei minh 'nu 'bă gơh gei, sư kư̆m đei minh nơ̆r krao apinh hăm 'bă đei gĭt kăl. Bơngai kon adruh noh trŏ jơ̆ Aksa. Hơmon gah Aksa, kon adruh Kaleb đei chih roi lăm Yôsuê, chăl 15 trong 16 truh trong 19, păng Lu 'Bok Sek Tơlang, chăl 1 trong 12 truh trong 15. Sư đei minh nơ̆r krao apinh gĭt kăl tơpă hăm 'bă sư. Kon sư tơl: Apinh ih ăn kơ inh tơdrong pŭn hiôk, yua kơ 'bă ăn bơih teh gah gơal ưh kơ đei đak. Apinh ih kư̆m ăn dơ̆ng kơ inh teh đei tu đak. Na Kalep ăn kơ kon sư teh đei 'bar 'bôt tu đak tơ gah kơpơ̆ng păng tơ gah ala. Lu 'Bok Sek Tơlang chăl 1 trong 15. Gơ'al jơ̆ anih teh char glă, hrĕng kro, ưh kơ đei 'mi, tŏ hang hơt, păng ưh kơ đei tu đak, kư̆m jơ̆ minh lăm pêng anih tơm, hơdai hăm anih groi kông păng anih dơh hnă, mă adrĕch Juđa đei jur năm blah kon pơlei Kanaan. Gơh đei pơma, teh gah gơ'al jơ̆ minh tơdrong pơlong tih hăm minh 'nu adruh 'lơ̆p. Mă lei, Aksa jơ̆ bu? Sư jơ̆ kon adruh Kalep, minh lăm 'bar 'nu đĕch lăm dôm lu bơngai weh hlôi đơ̆ng Êjiptơ, gơh yak truh tơ dêh char đei pơkă. Minh 'nu pran kơtang gah đon lui, minh 'nu jŏng linh Israel. Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei ưh kơ đei chih dôm tơdrong hơđăl lăm chăl arih rim năr kơ Kalep lăm hnam dơnŏ. Sư pơma kiơ, sư pơm tơ'bôh thoi yơ, sư hơnul hơdai hăm kon, bơtho ăn kơ kon, 'mêm mơnat kơ hnam dơnŏ, 'mêm kơ khôi juăt Kră Yang, chơchă tơdrong bơtho, tơ'bôh đơ̆ng Kră Yang thoi yơ. Mă lei, lăp đơ̆ng nơ̆r krao apinh đơ̆ng Aksa, lu bơ̆n gơh 'bôh băt lơ tơdrong. Aksa sơng iŏk teh gah gơ'al pơm mŭk tơmam, minh tơmam ăn đĕch, kư̆m jơ̆ minh tơdrong pơlong lăng, păng minh tơdrong jang tih hloh ăn kơ sư păng klo sư jơ̆ Ôtniel gơh đei păng pơwei. Aksa ưh kơ đei hơngah tơdrong jang 'bĕnh tơdrong pơmat tat 'nâu. Mă lei, sư apinh 'bă ăn kơ sư teh đei tu đak, tơ gah kơpơ̆ng păng tơ gah ala, dôm kơ tu đak noh trŏ jơ̆ tơdrong gô ba ăn tơdrong arih kơ teh gah gơ'al hrĕng kro mă sư đei pơwei. Nơ̆r krao apinh 'nâu minh kơnao yak 'bĕnh tơdrong gơh gei păng đei lăng tơ ataih đơ̆ng Aksa. Tơdrong 'nâu ưh kơ đei thar truh, mă lei inh lui khan tơdrong gơh gei 'nâu truh đơ̆ng dôm kơ khei 'năr oei 'lơ̆p, kơplah Aksa gơh oei hơdai 'bă, đei lăng păng pơhrăm iŏk đơ̆ng kơdih 'bă sư. Dôm kơ đak glung kư̆m jơ̆ tu tơmam gĭt kăl lăm khul linh truh tơ tơdrong arih rim năr. Tơdrong pơm kơ inh tơchĕng jơ̆ Aksa băt kơdih gơh apinh 'bă. Sư ưh kơ pơmơ̆ng 'bơ̆t anih tơdrong arih, kư̆m pơ̆n nuih tơ'bôh tơdrong kăl wă kơ sư hăm 'bă. Noh jơ̆ tơ'bôh đơ̆ng minh 'nu bơngai kon đei wei rong lăm tơdrong 'mêm mơnat păng kơjăp. Minh 'nu bơngai đei wơ̆ 'lŏ lăm hnam dơnŏ hli yom kơ Kră Yang gô hŏk iŏk lăng tơ ataih hloh dôm kơ tơdrong 'bôh 'lơ̆ng rŏ 'bơ̆t măt, wă chơchă tơdrong đei gĭt kăl tơpă. Trŏ lăp, lu bơ̆n kư̆m lei lăi thoi oei arih lăm teh gah gơ'al hrĕng kro lăm chăl arih bơ̆n. Lu bơ̆n đei tơdrong jang, đei jơhngơ̆m bơ̆ jang, đei anăn bơngai jang, mă lei bơhngol đei hrĕng kro. Păng tơdrong lu bơ̆n kăl hloh jơ̆ dôm kơ tu đak đơ̆ng 'Bok Kei-Dei, jơ̆ tơdrong oei hơdai, jơ̆ tơdrong arih đơ̆ng kơdih Sư. Tơdrong 'lơ̆ng rŏ dơ̆ng jơ̆ Kalep đei tơl tơwih nơ̆r apinh đơ̆ng Aksa, kon adruh sư, păng ăn kơ sư tu đak tơ gah kơpơ̆ng păng tơ gah ala. Rup noh pơm kơ inh tơchĕng truh kơ jơhngơ̆m 'Bok Kei-Dei păng tơdrong 'măn ăn rơkah rơkai đơ̆ng Sư, kơplah nơ̆r apinh đơ̆ng kon Sư truh đơ̆ng dôm tơdrong kơnhăm trŏ lăm tơdrong Sư wă. Wă kơ gơh đei dôm lu kon adruh, kon drŏ-nglo đei đon lui kơjăp anih Kră Yang, gô sơng iŏk tơdrong jang hloi, đei tơdrong lăng gơh gei, lei trŏ tơpă, lu bơ̆n kăl kơ đei dôm lu mĕ 'bă bơngai lui, dôm lu bơngai 'bă thoi Kalep. Năr phet 'blŏk kơ 'bă lăm khei 6 rim sơnăm kư̆m jơ̆ jơ ăn kơ dôm đon tơchĕng jơhngơ̆m 'lơ̆ng rŏ đơ̆ng bơngai 'bă đei 'blŏk druh, đei 'blŏk răk. Hơpơi lăm khul bơngai lui kơ Kră Yang gô râu tơiung dôm lu bơngai 'bă kiơ̆ rŭp đơ̆ng Sơ̆p hla bơar nơ̆r 'Bok Kei-Dei, wă kơ jing dôm lu bơngai chông anhăk bơhngol kơ hnam dơnŏ, kơ kon hơ'lơ̆p. Êphêsô chăl 6 trong 4. Rŏ lăng, lơ bơngai lăm lu bơ̆n ưh kơ đei minh 'nu bơngai 'bă gơh gei thoi Kalep. Mă lei, lu bơ̆n gơh krao apinh Kră Yang khan kơdih bơ̆n gô jing dôm lu bơngai 'bă, bơngai mĕ, bơngai chông anhăk bơhngol thoi nơ̆r Kră Yang bơtho, wă kơ đơ̆ng kơdih lu bơ̆n dôm kơ jơhnơr pơtrơp gô đei lơ dôm lu Aksa, Ôtniel kơ 'Bok Kei-Dei. Wơ̆t dơ̆ng hơmon gah kăm trăi pơyan pơdơh hăm hnam trưng, kon drŏ-kăn klo inh đei jet hơdăl tơdrong tơbăt đơ̆ng thây kô pơwei. Pơyan kăm trăi ưh kơ sĭ jơ̆ minh pơyan pơdơh đơ̆ng rŏng kơ sơnăm hŏk đĭ, mă jơ̆ minh jơ năr kơ lu kon hŏk pơhrăm nơ̆r Kră Yang, hơri ư-ang kơkuh kơ Kră Yang, lăng dơ̆ng tơdrong pơgơ̆p kơdih kâu hăm Kră Yang. Tơpă, jơ̆ minh pơyan kăm trăi đei yua gah sĕch akar truh bơhngol. Lăng 'bôh kon bơnê roi tôm tơdrong proh hơmet kơ pơyan kăm trăi wă truh, inh đei bơnê kơ Kră Yang, yua kơ lu kon inh gơh đei minh 'nu bơngai 'bă 'mêm kơ Kră Yang păng 'mêm kơ lu kon, hơdai hăm kon lăm tôm tơdrong jang. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang 'mêm mơnat. Apinh Kră Yang ăn kơ kon minh jơhngơ̆m gơh gei thoi Aksa, băt chă chă dôm kơ tŭ đak bơhngol, tơplih yua kơ kơdâu kiơ̆ dôm tơdrong 'bônh kơ hiong hlôi đơ̆ng teh đak. Hơpơi kơ hnam dơnŏ kon jing anih đon lui gơh wei răk păng đei yua kơ dêh char 'Bok Kei-Dei. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, khul bơngai lui dang ei kăl kơ dôm lu bơngai 'bă lui yom hloi đơ̆ng lăm hnam dơnŏ wă pơm bơngai pơgơ̆r bơhngol kơ hnam dơnŏ, trŏ thoi tơdrong jang Kră Yang pơjing. Rim kơ tơdrong iĕ ioch rim năr, rim kơ nơ̆r pơma, rim kơ tơdrong jang, rim kơ nơ̆r krao khan, rim kơ tơdrong pơyơ̆r, rim kơ tơdrong bơtho nơ̆r Kră Yang ăn kơ kon. Lăm minh năr ayơ noh, trŏ dôm tơdrong noh jơ̆ dôm bai hŏk đon lui arih hloh. Athei arih thoi yơ ăn kơ kon hơ'lơ̆p ưh kơ sĭ lăp mơ̆ng gah Kră Yang đơ̆ng nơ̆r ih pơma, mă kư̆m lăng 'bôh Sư đơ̆ng lăm kơdih chăl arih ih. Păng dah ih jơ̆ bơngai 'lơ̆p, athei hŏk iŏk thoi Aksa, pơyơ̆r ăn kơ Kră Yang dôm nơ̆r krao apinh gơh gei, dôm kơ tŭ đak bơhngol wă kơ tơdrong arih ling lang đei yua kơ Sư. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bơngai mơ̆ng mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hnat hnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai chih, tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ ih, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm ih.